D'yoose'ex, k'äme'ex jump'eel ki'oolal. Aleeb'e, ti a kamb'al xok ad'a', b'el ti ka'a ti känä' ujumpaayil muk' t'an. Sean bienvenidos a esta clase de Maya Mopan. Ahora aprenderemos lo que son los pares mínimos. Los pares mínimos en el idioma castellano son los que con tan solo un fonema cambian el significado de la palabra, al igual que la escritura. Aleeb'e, b'el ti ka'a ti känä' ad'a'. K'äla'an, cerrado. Käla'an, borracho. Chen ti jelaj u jump'eel u muk' t'an. Ad'a' yan u muk', k'äla'an. Ad'a' ma' yan u muk', käla'an. Ch'äk, cortar. Chäk, rojo. Ch'äk, cortar. Chäk, rojo. Ch'uuk, dulce. Chuuk, brasa. Ch'uuk, dulce. Chuuk, brasa. K'uch, hilo. Kuch, carga. K'uch, hilo. Kuch, carga. Tz'aam, aperchar. Tzaam, ahumado. Tz'ub', niño. Tzub', tepezcuintle. Xot', cortar. Xot, cruzar. Ch'ilam, pez o pescado. Chilam, claro. K'ik', sangre. Kik, hermana mayor. Kaj, pueblo. K'aj, amargo. B'el ti ka'a ti ka' wad'ä'. K'äla'an, cerrado. Käla'an, borracho. Ch'äk, cortar. Chäk, rojo. Ch'uuk, dulce. Chuuk, brasa. K'uch, hilo. Kuch, carga. Tz'aam, aperchar. Tzaam, ahumado. Tz'ub', niño. Tzub', tepezcuintle. Xot', cortar. Xot, cruzar. Ch'ilam, pez o pescado. Chilam, claro. K'ik', sangre. Kik, hermana mayor. Kaj, pueblo. K'aj, amargo. Le'ek ad'a' ti känaj aleel ich t'an Mopana, jed'e'ek ti wilik ti b'ajil ichil ulaak' kamb'al xok. Nos veremos en una próxima enseñanza del Mopan. Síganos en Facebook como Comunidad Lingüística Mopan, así también en YouTube como Canal 5 TV Maya Mopan. B'o'tik.